Журналиста болх хьаькъал, низ эшаш, наьха вахар тохкаш, цар экономике, унахцӀенон, Ӏилман, культуре, масса долча даькъе тӀа хулаш дола кердадараш довзийташ, из бахархошта дӀакхайкадеш бола къахьегам ба. Хинна дола хӀама тахка, цох мах оттабаь дикагӀа да из долча тайпара дӀадовзийта. Йоазонхой, журналиста юкъе башхало я, хӀама дагадоха ца дезаш, дола хӀама хьакхайкаде дезаш хилар. Цу балхо кхеву селхан йовзаш, тахан накъавоалаш, кхоанен уйла еш вола визза къаман гӀонча. Сен толамаш а, Ӏа болх беча хана дукха долга а ховш да-кх. Царна юкъе эггара хьамсара толам малагӀа ба? Декъала. Хац со, аз цхьа хӀанз заслуженный работник культуры аьнна звани еннай сона, орден «За заслуги» еннай, бакъдар дийцача, Ӏа яха еза мийша, мехка совгӀаташ даккхаш. ТӀаккха малагӀа хургда царна юкъе закх? Беча балха мах хадабар малагӀа хьамсара да-кх хьона? Да, так. Дам да уж совгӀаташ, бакъдар дийцача. Аз доккхал деш долаш да. Ший болх овсаре лелабеш, хьатӀаийца декхараш дизза кхоачашдеш хьавоагӀаш ва ГӀалгӀайче яхача газета кулгалхочун гӀонча вола Пхьилекъонгий Хьажбикара Хьусен. Абай, хӀанз балха хьаийбаь, кхы белгалдар хьа, кагий нах, мехкарий, журналистика яьккхараш ба е къаьстта хьан йоахалла хьаӀомадолаш хӀама да аьнна, тхона хьоахам дарий Ӏа из? Иштта ба вай уж дукхагӀбараш? Дукха, ну, цхьаццабар журналистика яьккха ба, цхьа фер. ХӀанз кхы журналистика, керттера езде журналистика ховш хилар яхар хьона, хьо сога хаьттачун тӀехьа. Из Ӏа дийшад аьнна дац хьона из. Цхьа симите, цхьа призвани мо хӀама хила деза аз. ХӀанз Гиреев Борис дукха совгӀаташ денна, белгалваьккха ва хьона из. Строительный институт яьккха ва хьона из. Строитель ва из. А язде журналист ва из хӀанз. Цу хӀаман кхетам хилар да-кх. Да, 92-ча шера тхо цига гулденнача хана, из ГТРК хьаеча хана, из телевидени хьаеча хана, цига вацар кхо журналист. Берригаш кагий нах бар цига. ДӀа дехьара хьагулбенна, сехьара хьагулбенна, журналистика фу я ховш саг вацар цига. В течение каких-то ши-кхо бутт балалехьа феркизга. Болх дӀаболабир-кх, шера болх дӀаболабир-кх. Журналистика дешар дий вайцига, вай мехка? Дац. Цхьа факультет хьайийлларгья яхаш, вай паччахьалкхен университете дувцаш, дувцаш дукха я из, но хьайийлла хӀама дац. Къаьстта хӀанз боккхагӀа журналисташ дукха ма бий вай мехка, Ӏа белгал ма дарра. Цу мо моттигашка хьеха аьттув бола болаш хӀама да-кх из вай мехка, пайда бола болаш хӀама дий из? Профессия востребованностьга хьежжа мара мишта йолга цар из хьаелле. ТӀаккха вай кхы а яха, бакъдар дийцача, кхы дукха газеташ дац. ХӀанзалца телевидени хиннаяц цхьаь мара. 10 шу да, хӀанз магаш йола кхы дукха ха яц. ТӀаккха иштта дукха вайна журналисташ хӀама ца еш, хӀанзалца цхьан тайпара цхьа шоай соображенеш хургьяц цар. 1980-ча шера волавенна ва из цу наькъа тӀа къахьега. Шолжа-ГӀалий тӀарча радио гӀалгӀай меттала диктор волаш. Цу газета обзор е езаш дар тхо гӀалгӀай меттала. Ер даьчад, ер яздаьд газета, цӀи из вож, ер даьчад аьле, из газета нахага дӀакхайкаде дезаш дар, «Сердало» тӀа малагӀа керда материалаш я, фуд мала дӀаяздаьр, из дар. ТӀаккха Хакиева Рая, кхыбола корреспонденташ хьаеш йола хоамаш дий, новостеш. Уж дӀакхайка езаш мара дацар тхо. Иштта саг хьавийха, царца къамаьл, иштта цу тайпара. Цу дӀакхаьчанзар со цига болх беча хана. Шера мара болх бензар? Шера мара болх бензар, хӀана аьлча, республика ехар. Цул тӀехьагӀа цхьацца хувцамаш хиларца из Пхьилекъонгий-Юрта ваха хьавоагӀа. Керда кхеллача республике телевидене балха вода Хьусен. 1992-ча шера. Гурахь вайна хинна хатар дагадоагӀаш ма дий вай, Пригородни районе хиннар ший мел тӀара. Цул тӀехьагӀа, Далла хьалхашка, Араяз аьннадар хац, е Абадиева Хьаваз аьннадар хац, керда хьаеш телевидени яр Башир Чахкиев керте латташ. Оформить монтажер мо даьдар сона, болх дӀаэцаш хинна. Ну, бакъдар дийцача, хоамаш, программа дӀахьош, иштта цу тайпара информационни отделе болх баьб-кх аз. Цигара дӀаболабеннаб-кх са ер болх. Вай телевидени, вай хӀама хьахиннача. Хьусен, Ӏа белгалдаьр-кх, эггара хьалха радио хилар со аьлар-кх Ӏа. Хилар. Цу радио эггара хьалха хьай хьанца из эфир дӀайихьар, цига хьавийхар мала вар? Иштта эфир яцар, цу тайпара яцар, тха эфираш бистар яьлча, Ӏуйрийна «Сердало» газет хьадайтий тхона, 5 сахьат даьлча, Ӏуйрийна 4 сахьат даьлча хьачукхосса. ТӀаккха аргӀ-аргӀагӀа, Азе, Рай, Азе, цу газета обзор е езаш дар тхо гӀалгӀай меттала. Ер даьча, ер яздаьд газета цӀи, из вож, ер даьча аьле, из газета нахага дӀакхайкаде дезаш дар, «Сердало» тӀа малагӀа керда материалаш я, фуд мала дӀаяздаьр, из дар. ТӀаккха Хакиева Рая, кхыбола корреспонденташ хьаеш йола хоамаш дий, новостеш. Уж дӀакхайкаеш мара дацар тхо. Иштта саг хьавийха, царца къамаьл, иштта цу тайпара. Царна дӀатӀакхаьчанзар со цига болх беча хана. Шера мара болх бензар? Шера мара болх бензар, хӀана аьлча, республика ехар, цхьацца моттигаш нийсъенна, тӀаккха. ТӀаккха укхаза ер хатар хинначул тӀехьагӀа, тӀаккха вай телевидени хьайийллар, вай телевиденера цигара уже дӀаболабелар кхы болх. Ший заманца нийслуш я мел йола професси, из журналиста йоагӀа заманца гӀа боахаш. Кхоана мишта хургба хац цун оттам, бакъда масса йолча хана хувца ца луш дусар да цар юкъарленцара бувзам. Хьалха гӀаш дӀа-хьа ухаш хиннача журналиста вахар, балха оагӀонашта уйла е хӀама дукха хиннад. Деррига дӀадаьлча, дар долча хана ма дезий, цхьан чрезвычайное положение берг, Ӏочуэза салтий, иштта моттиг бер укхаза. Хийла бийсанна эфир дӀаяьнначул тӀехьагӀа, са е, Моисейков Руслан е, Моисейков Руслан Бурукал вах, со пхьаленгара тӀа гӀаш чудаха дезаш хулар тхо. Бийсанна чудолхаш. Цхьан дийнахьа сайна хиннар дицлуц сона цӀаккха. Юрта Ӏочуваьннача хана, Ӏочу ма ваьннинге жӀалеш тӀехьа делар сона. Ах жӀалеш даккхаш. Ваха моттиг яц, баьсса никъ ба. Цу хана бетонни остановка яр вайна, хӀанз мо йоацаш. Кирпичкаш хьаяь остановка яр, цу остановка лакхе хьалтӀаийккхар со. Тха ваха моттиг яцар. Со лакхе вагӀаш со ва, къаьстта жӀалеш да гонахьа, вагӀаш ва-кх со. Машен яц, никъ, Далла хьакхелла хӀама дац. Со-м бакъда дийцача, сахиллалца вагӀа веза гу яхаш вар со, сийрдалца нах арабовлалца. Цига даьлча эфираш бистар яьлча, Ӏуйрийна «Сердало» газет хьадайтий тхона, пхи сахьат даьлча, Ӏуйрийна диъ сахьат даьлча хьачукхосса. ТӀаккха аргӀ-аргӀагӀа, Азе, РайАзе, иштта хӀамаш нийслора-кх. ДагадоагӀа хӀама дийцар. Да. Цац. Хало аьлча, бакъда дийцача, хала яр цу хана. Хала хӀана яцар из, е цхьа мара машен яцар, цу телевидени военни цхьа таблетка, УАЗик оалаш я. Юлой Ӏумар вар цун водитель. ТӀаккха, ну, бакъда дийцача, телевидени дӀакхайкадеш да, цхьан съёмочни группе еза из вожаш да, кегий нах хьатӀабаьхке, цу хана цхьа къахетамегӀа, иштта вешта, цхьа гӀулакха кийча бар дукхагӀа нах. ДӀа-хьа кхувлаш съёмочни группа, иштта съёмкаш яйтар тхога. ТӀаккха эггара кхерамегӀа, хьай хургда ца ховш, мала хургда ца ховш, хӀама, бакъда дийцача, да, шовзткъа, февраль, 2004, из шераш долча хана, цу хана яр, бакъда дийцача, хала. Цу хана мишта аьлча, хала яр аьлча, кхераме яр-кх. Хьай хургда, мала хургда, хацар хьона хьай болх дӀакхоачаргья, хацар хьона хьакхоачаргья, Далла хьакхелла сага хӀама де деций а ца ховш, эккхийтта а ца ховш кхийтта гет, тха тайпара цхьа гет, кхалсий схо маршруткаца дӀаводаш латташ ва. Из, бакъда дийцача, муха яр. Ну, мича беса дале, болх хьахержа бале, нагахьа санна болх хьабе беза, е хьай цӀагӀа ваха веза, хьа ца беш. Аз дӀагӀертад-кх. Лохаш йола темаш, оаш лохаш, е хьаоалаш, хала хулари тема хӀама лаха, мишта дар из хьал? Бакъда дийцача, аз телевидени хьаяьча хана дукхагӀа, цига эггара хьалха дукхагӀа ювцаш хиннар Пригородни районе, цига дӀабаьхка нах хьалъе. Из цу хана эггара чӀоагӀа популярни рубрика яр хьона, Кадзой Аслан вар из вести деш. Байна нах из вож хьалахар е, из вож е чӀоагӀа нах тӀа е, цу чӀоагӀа ладувгӀаш нах из яр из. ТӀаккха цхьан тайпара наьха дог урагӀоттаде гӀерташ, ер хӀама хьадеш дохк вай, ер хӀама хьадеш дохк вай яхаш, иштта, фир, цхьа дог деха хургбоацаш нах, кӀезига дика йола темаш леха хьожаргда, да, дели. Цу колхозе ер вӀаштӀехьадаьннад, совхозе ер вӀаштӀехьадаьннад, укхаза цӀенош даьд, цхьацца фуннагӀа хинна дале, малагӀа хинна дале, мел хатар тӀакхаьча дале, деха дац республика яхаш, республика дӀахо йодаш я аьнна, цу тайпара хӀама дар-кх. Йоазонца, оалача дешаца говза, юкъара хила везаш ва журналист. Хьусен вахара оагӀонаш езача Ӏалише, цо ший балха декхараш дизза кхоачашдаьд аьнна. ЦӀагӀарча наьха хьехамашца, дика дешарца зӀамига волаш цо шийна дош деннад. Миччахьа мара нийсса ца валарах, моллагӀча дарже ше хуле а, сага халахетар ца де, наьха хьашташ кхоачашдеш царна накъавала. Из кхоачашде аьттув баьннаб цун, цо язъю статьяш кӀезига ара йолаш кепа етташ, таханарча ден жешараш а кӀезига бац. Цхьа лоархӀаме цхьа программа хӀама дӀаязде дезаш да шо. Цу хьакъехьа тахан из хьаэцаш чудахача тӀехьагӀа цхьа салоӀам хулар йоах цу хӀамах? Нет, хилацар. ХӀана аьлча, хӀанз интернете Ӏочуваьнна фираз, хӀана тайпара хьайна дезар хьалаха йиш йолаш веций хьо? Ва. Цу хана иштта дацар. Цу хана е подшивка газета лаха еза са, е библиотеке ваха книжка еза дезар са, хьажа везар са, из де дезар са, вож де дезар са, тӀаккха истори Ӏа дӀаяздеча хилча, тем более тема ювзаш. Да, мобильная связь яц, цун телефонаш дӀа-хьа етте саг хатте. Ну, мобильный приемник саг. ТӀаккха старый подшивкаш газеташ хьалъеш, е книжкаш хьалъеш, е библиотеке водаш, иштта вешта цу тайпара язъяьр-кх аз текст. Журналист вахар хало йоацаш, сакъердамах дизза да аьнна хеталу, из массадара дика долаш вах аьнна. Бакъда из иштта хилац. Цун болх цхьан тайпара дӀабахьа йиш йолаш бац. Ший бахархошта довзийтар бакъ ца хилар тешам бора кхерам ба. Хьусен хьож ший балха цу тайпа гӀалаташ ца хилийта. Цо ший дош тахка нийсдаь язду. Эггара хьалха со дӀаволалуча хана, бакъда дийцача, со журналистикера уволен вацар. Со дӀаволалуча хана стихаш тӀара уволенар, байташ язъеш вар со. ТӀаккха цу хана цхьа-ши байт хьаяьяр аз, «Лоаман Ӏуйре» яхаш альманах дар вай арадоалаш. Вошагуров Мухьмад керте волаш, Дала гешт долда цунах. Цига вейзар сона Ахилгов Микаил, Дахкилгов ИбрахӀим, профессор хиннав вай, Плиев Мухьмад-СаӀид, йоазонхо. ТӀаккха Дала гешт долда царех, боацаш ба уж берригаш. Цига Мухьмад-СаӀида тоаяь, стихаш первый ӀотӀаяхар, цу тӀа яхар «Лоаман Ӏуйре». Последний арадаьннача альманаха тӀа ялар из, тӀаккха «Маьтлоам» аьнна журнал хьадир цунах. Цу первый арадаьннача номера «Маьтлоам» тӀа яхар уж. ДагадоагӀа. ДагадоагӀа, мотт иш гӀалгӀай меттала яр, гӀалгӀай меттала яр уж. ТӀаккха тха вар Плиев Ахьмад яхаш, Дала гешт долда цунах, «Сердало» болх беш, таржамхо вар из. Къаьнара, таржам деш, эрсий меттала йоазув хьадахье, гӀалгӀай меттала таржам дора цо. Цо таржам деча хана санна дӀахьежача, цецвелла вагӀаш ва из. Духьал мишта да из, эрсий меттала яхача, на автомате дора цо хӀама. ДӀа Ӏомавар из, цунга уже дийша болх. Из вар со цу шоллагӀате Ӏовигар. Хьо болх бе везаш ва, хьо иштта юрта Ӏе йиш йолаш вац, со вожан цо Ӏовига, иштта дӀадоладенна дар са журналистика тӀаккха. Аз мел яхаш ба нах, Мухьмад-СаӀид хьехархо хилча, Темирлан Муталиев хьехархо хилча, Коазой Ӏийса хьехархо хилча, Дахкилгов ИбрахӀим профессор хьехархо хилча, цар массане цхьацца хӀама хьаденнад ала йиш йолаш ва-кх со сайна. ТӀаккха дукха хӀама ма хой хьона, цу мо бола нах, царна къамаьл деш хилча, царца из деш хилча. ТӀаккха из доацаш, Аушев президент волча хана, цу хана Александр Тихомиров яхаш цхьа чӀоагӀа хоза журналист ва, Советский Союзера цхьа вуза волаш. Из вера укхаза. «Лицо кавказской национальности» яхаш цхьа программа яр цо еш. Цунца редактор оттаваьвар со. Цунца болх бир аз. Цунгара дукха хӀама Ӏомадаьр аз, гӀалгӀай телевидене лаьца, ший мел дола хӀама, из чӀоагӀа дика хӀама ховш саг вар. ТӀаккха «Интерфаксе» болх беш цхьаькха вар Леонид Жуков яхаш. Из чӀоагӀа дика журналист вар. Цунгара цхьацца хӀама Ӏомадаьд. Русланагара дукха хӀама Ӏомадаьд. Льянов Ратмира, Дала гешт долда цунна. Льянов Ратмира телевидене болх беш волча хана цхьан дийнахьа кӀезига гӀайла яхаш, Дала хьалхашка, общество бисаш, 12 зӀиле, 15 зӀиле цхьа текст тӀаяхьар аз. Аз дӀачухьош, цо пайда яц аьле, перечеркнуть деш, юха язъе волаш. Цу мо бола нах, царна тӀаккха, цар хьаӀомаву-кх хьоашта. ТӀаккха цхьацца хӀама Ӏомаде вӀаштӀехьаваьв-кх. ХӀара саго ший тӀакхувш вола никъ хьахорча, из дӀахо дӀахьош ший аьттув болча тайпара. Ший къам дезаш вола Хьусен нийса кхаьчав аьнна хет сона журналистике. Е журналистика яхаш дола, е хӀама цунах хада моттиг хинна яц. Е «Сердало» баьб аз болх, е укх «Ингушетия» яхача газете баьб аз болх. Е пресс-службе баьб аз, правительства пресс-службе кулгалдеш хиннав со цхьан хана. Мехкда пресс-службе бе бетта цига кулгалдеш хиннав, иштта ший мел дола деррига журналистика стаг са, деррига вахар. 1993-ча шера республика юхаметтаоттаяь, дукха ха яьлча арахийцай «ГӀалгӀайче» яхача газета хьалхара номер. Цун кулгалдеш хиннав Шадинаькъан Хьусен, дукха кулгалхо хувцавеннав цу хана денз. Бакъда шоаш дӀадоладаь хӀама дизза кхоачашдеш хьабоагӀа уж. ТӀехьагӀа интернет юкъеяларца из дӀадаьржад дунен тӀа. Адамашта юкъе лоархӀаме долаш да. Пхьилекъонгий Хьусен 2015-ча шера денз болх беш ва укхаза. Ший коллектив езаш, царна хьамсара волаш ва из. Хьалха цо лелабаь болх хӀанз къоначар лелабу, цар тексташка хьожаш, гӀо-новкъостал ду цо. Укхаза аз бала йича, е хоамаш дий вай, новостеш оал-кх вай царех, информационная лента. Из да са дукхагӀа карадар, аз леладер. Из мишта моттиге аьлча, выходной долча моттиге яц из, суббота, кӀиранди дийнахьа материалаш Ӏооттае езаш хул цига, информационная лента. Айса язъераш, тӀаккха къоначар язъераш, кӀезига царга хьожаш, язъеш, ир болх ба. Журналистика хьалха мишта латтаргда? Журналистика хьалъяхьа, тӀа къонабараш дукха журналистика царех хӀанз бала болаш хетац сона. Цхьа-ши йиӀиг я меттахо укхаза, Целоева Рабияи, Асамакова Лизаи, яздеш, иштта, вешта, ну, кӀезига ба-кх уж. ТӀаккха хӀанз дукхагӀа со вац. Блогаш тӀа, социальни сетеш тӀа Ӏохайша цхьацца. А укхаза, хьона, блога тӀа Ӏояздере, социальни сетешка Ӏочу вала яздаре, укхаза язде йиш яц. Ер паччахьалкхен газет да, укхаза хьона хеташ тайпара, укхаза кхоана моллагӀа саго фу яр. Цхьайолча хана даже цӀи язъе йиш йоацаш моттиг я, укхаза суд деш вола саг а я. ЦӀи ӀотӀаязъе йиш яц хьона, са тан аьлча, кхоана суд мишта яй цун, хӀанз а подозреваемый, что вай аьле воллас. Ах, я цун цӀи ӀотӀаоттаеш да. Кхоана цо дехьа-дехьа суде дӀачуденначул тӀехьагӀа, ер официально зарегистрированный государственный газет да ер. Цу хӀаман жоп дала деза. Жоп дала дезаш хургда, суде из дер дезаш хургда. Укхаза хьона хеташ тайпара Ӏохайна, хьайна керттера хьакъ мел дена, Ӏоязде йиш яц газета тӀа. Цхьа ший определённый, эрсий меттала аьлча, стандарт, ший информационный жанр яле, очерк яле, кхыяр яле. Бакъдар харцдар къоастадеш хила веза хӀара саг. Валла хургда аьнна ца ховш дола хӀама хила интернете хьахоз вайна. Из нахага нийсагӀа долча тайпара дӀакхача деза журналисташа. Цар Ӏомабу нах бакъдолчунга кхувда нийсдар харжа. ХӀаьта хӀаране ший хьаькъалга хьежжа тӀаэца. Цхьа а моттигаш я хьона, хьо Ӏохайначул тӀехьагӀа, къамаьл ду царна Ӏохайначул тӀехьагӀа. Цу сводкашка хьежа, МВД хьежа, из деш, вож деш ма варий со, сона бӀаргагургбий цига жовхьара из цига вож. Ӏа из аьнначул тӀехьагӀа, иштта дац аьле, хьо къаракъ саг бахьа дувийса. Сона ховш дика, хьона ховш дика аьле волча. Ну, так, мишта, тешка вий са информаци? ХӀанз мало иштта нийсъенна информаци, цун тӀа валла газет тохаш долаш, из информаци тохкаш, тохкий? Тохкаш да информаци. Хьона хеташ тайпара, тӀаккха да хьайца ӀотӀаотта йиш ма йий из информаци. Теха здесь. Ший источник хила еза, хьаяьнна моттиг хила еза. Хьархи цари, если тар тахка, тахка. Мишта хьажа? Иштта мара ӀотӀаотта йиш ма йий из. Е Минспорта из деш хилча, е цар телефон тӀа тӀатехе, цхьа хӀама из деш хилча. МВД из деш хилча, хьажа, цар официально хьаара кхы са информаци ма, тхона кхеташ тайпара, цхьаннахьара хьаийца тхоашта дагайеха информацеш ӀотӀаотта йиш йолаш дац тхо, нагахьа санна тхоашта из бӀаргадайна деце. ХӀанз дӀаводаш латташ сона ши машен вӀашагӀтеха бӀаргаяйнай нагахьа санна, саг лозаваь вале, аз телефон хьатӀа редакце йигишка, тахан иштта, иштта, у метте авари яьй шоана, саг лозаваь ва шоана. Со се очевидец ва шоана, сона сайна бӀаргадайначоа, аьнна. Иштта мо вот ма яй, ах, цу тӀа. Ах, хьо ву цар, цу тӀа, иштта бӀаргадайна тӀа. Корреспондент «Ингушетии» сообщает с места события, аьле. Дукха, ну, хьайна бӀаргадайна хӀама. Е да мероприяти хӀама йолча хана, дӀавохийта, со-м бала, чо дукха дӀа-хьа ахтац герти редакторо. Къа со воккха волча дела, сера къона баржа мо хӀаьта дукха дӀа. Дукха вий вай дӀа-хьа ухараш? Тха Мочкъий-Юрта болх беш я цаӀ арахьа. ТӀаккха цхьаькха Мадина Оздоева, Джейрахский район, цигахьа из деш. Борис Назрани болх беш ва. Укхаза Магасе мероприяти хилча, кхычахьа хилча цхьа хӀама-хӀамашта тӀехьа дӀа-хьа боагӀаш, мел дӀайигаш. Дала аьттув боаккхалба, Хьусен, балха дехараш дизза кхоачашде, бакъдар наха доаржадеш, довзийташ дола йоазув сацахама йоагӀалва хьога.